Waama diggoona beetote shuchetino adde dabbechina'ot Kafi Televizhinochi and gooro bedaa. Haaneena'on yecha giddeton haaneena'on giddiyo nattochina tookki aa gammota Samu'el Qucitane. Haanee waanno beshemmona qaawe mocere beche yarimmona meeti gattona gaacoche echemmi ikketeppa 3 miliyoono ye dambe buchichon bechoch yiche qanne gimon Xalle dubbiye goyo kitaamte quyona ibaariye shuune koore kexo architem. Koore kechuulleno doono Afeworq Addemi yecheti yarimmona qaawecho yoochichona ikke decicho geta 3 guudona gawaatiyemmo tunoon malletetonem. Ebi yarimmo di guttewo maara shabatte maare natoch gawaatiyemmo tunoon gettit wulleno muuzo, avokado, bunona shaahimmi ikonoom gaacoche yo akkim buchichena'on bechoch hiya ikke buchiche bechi aadena'on qannayitina'o tunono biritonem. Ebi aaf mocere buchiche beche yarimmona bechet barbare michi aafena'ona gallame daachena'o bekketo tunon tijit doono Afeworqi ebino bi xurittino quyet hinnona kitaamte gabiyoche kotti daggi gabiyoch giddiyoch koonjo ima shuune beeto tunon biritonem. Haano dubbiye taate dane mooshoche danetonem. Shadde yemeno barbare kuxina'on shaahe shalligoch deewona kuxiyaani diggittino halliyemmi gooro tuno gettetem. Qaabab gime Itophiye maccena'och woraafe Kafi guude daggiyo guude yaabechina'o dubbiyona kateme qeejje ibaariyech kuxina'o danetocha daggi yemene olloon besho yemmi shalligona Boongi katemocha yaatiyon geddite Beteleem mirich daakko beete. Xoobosh dane ibaato geddit Kaf guude inde qeejjech doono Indaashaw Kabbed biriitocha shadde taato meeti tolleena'on beshona ubbe gattoona daacho koberi beeto tunon tiijiichi ebi daachena'o diggittinon megi beet kuxina'ona gubbo tiyaano kuppe shuuno qaawihe itonem. Shaddiyo waato wodde irteeno beet koodooch macho woddo irte ayine ina. Bi ikonomino tunaba beemono tunaba gubb woddo bi echeti koodooch wodde irtooch bi gimona shaddiyo waati noone beeto, shaddiyo waa i wotta. Beet irtooche shaddiye goorooch hamoch giit hama gimeno woddeno beetete, wodde tolleno beetete, diggitte irtoo beete. Sheero imachamme gommino beetete, ebin tachona diggittene kaatto sheeron dabbim gommona shuuno shuuniyem boocho bi qandit noone beeto. Aro imaach wotta ini politikon tookki isheet gommona woddeena'o kubbi giitino, qaawechi kubbi giitino maach beetino. Ini giddere boono politike alaamon boono tatet gommona boono giddiyem hinno halle biti hinno beete taato wotta. Paarti daqqoona beshe qaaro dane ina, xaa woyichichin beddaana boonishich ukkurtino bedda qoode ina. Tatere tookkiri shuune bone beeti dimokiraasiyawi siraaton shafiron deewoch bi geddito degiicheno beetete. Ikonomi tookki beet irtoono ikonomi riformo gedona wodde shaddeno boono himmitino beete, wodde waati dico beete. Diplomaasi daqqoono ebiyaaf beet irteenoche biishona and showe gaawe daqqo bi beemon beeggim gommona barenon tookki gaawe yesho bi hammi beetinoone beeto. Doono Indaash daakkona shadde taato meeti tolleena'on gaawe malloch shaddona ibaarewona ikonomina politike gattona danete mirikkimi daachena'on kuphi dabbiyo qaawihe itonem. Wotta ikke gaawe daqqooch ikke dicooch no beddemona ash wodde kaallo ikke dico biranemona bi geece beetino beete, geton bi batte beetino beete, labiran ba mooye mone bi shalligo, ebi qaawiyache bi shalligone and beeto. Amone ikke daqqon no beddemona bare daqqon shalligi ina arottone maaco kuxxi shuuno qaawiye, ikke irtonno biichemona bare dabbim irton biisho qaawiye. Ebichan kotteeti noochi ikonomiyawi dicon dabbim gommona shaadde ina. Paarti kotit gabeno beetete, aroono shagga hana maaco kuxxi shuuno qaawihe. Ebota shuunono hammem goore daggochi tollotone beetino gommocha ane beet mooyino beetete, ebi shachooch wodde shuuraro gedde beetino beetete. Maachi shooch beechino tuneba maachi shoo beechino tuneba barbare gommona macco anduwa beete gaacon, anduwa beete deggon, anduwa beete gaame moyon batteresh bare irtooch bi giyemmin noon halloch maccon shajoch showon shajoch shuune bee shuurareno beetete geton. Ebareno tollenone boono tunemmo. Ebarenon maajo tuneba maacho tuneba beet moyon amo shaahe beete i beet moon gaafchi qoppe ina, ciinne ina, are irto biichem gommon gabona i tatet gommona and waat shaddon kuphi ina. Hamo qaayihe bee shalligoone beeto. Kaf guude Bilxiginne Paarti koore kechuullenona taate nde cekkeech doono Axinaafu Hayili boo qoodona shadde goore tollena'on digenona gaawe malloch shaddo akkim shalligena'ona gawaatena'on ikkittinon hallona maaco kuxxi iche tullittinon kewo qaawihe itonem. Ebiyaaf beshet gooroch ame gallame shuuno shuunete. Beteley shadde gooroba shawe tiqqona waati irto beete, gino beete, maaci irto beete. Ebi irton beshona umiyoch geetonone getone. Shaddon deeboch no maccon tookki ibaariyona yaabechon tookki ibaariyona no geetino beete. Lebi shuuno and bi beet daqqono cinnammona wodda gallame qeejje irtena'o boonosh biichet hinnon ciinon hakketon shawe tiqqona umiye shuuno dabbi beeto tunon no beqqa beet moo beete. Gin anno beet daqqo yiichi shuuno shuunete, yiichi shaddon waate, wodda maccecho biichete getteem gooroton no beeto. Ando shuuno qaawihe, ando qiicco qaawihe, ando beet gallame qeejje irton biisho qaawihe, shuunetonone gaawa shaddo waaton yemi shalligo yecheem gooroton no beeto. Shaahiyochena no macco ane tii beet gallame qeejje irtena'o beetete, gallame qeejje irtena'o biicho boonoshin qaawihe. Macce umiye echo beete, wodda xaa'och no hamgata umiye echo beete. Katamona balagaronoch tii beet macce umiye echo beete, macce umiye echo xiishew qaawihe. Ikkikka xaa'och no hammamona yaw no guude daqqona woddon kechiti diggittin irto allete nona. Bare xaa'och beet diggittin irto shawe tiqqona yaw no waano waatacho mun gete shalligeyach. Ebich macce diggittine quye tommoch koonjo imo qaawi. Yaabecho maaco kuxxi yaabo bi qaawihe. Taate shuunecho maaco kuxxi shuuno bi qaawihe. Diggittine naayina'o ibere ciini kuxina'o macca diggittine tommoch shuuno boonoshin qaawihe. Xoobon qoodet Bongi kateme qeejje kantiibeno doono Asmaama Addemi boo qoodona shooye daqqoona ebomono guudooch ikkittine shalligoon macce daggooch uumiyona shooye diggittinon dabbiyo qaawihe itonem. Shadde taato kotti, ishoon yaabo bi kotti toche kotti ina. Wodde shadde goore na'ooch bekket fatane na'o woye bekket irite na'o beetete. Irite na'o wodde tolle na'o wodde irite na'on be shuuna irite da gobbechi. Shoyer tiqqona gine koyo beetena. Eb koyra gobbechin badda hena wodde shuune na shuune be waaton no bekket mo na'o beetete. Wodde yamon wodde man gine koyo intune ba shoye took beet irite na'on. Wodde covid ona ishet meetish irite na'o beshete, irite na'o beshe begaata iriton neexe qoyona tuniyanon. Irito ikka badda, iritono ikka badda wushibe, ikka baddeno shuuno shuune beetena. Waati daacheno beetete, ebiche wotta ande be guubeet gooroon gaamnona shuunooch yesha shuune be goorooch. Ando wotta ga'o shaddi i ebi shuunon ebi gabeet gabe na'on yame na'on gubbochooch qiicce beeti iiqqe na'o woye hayle na'o beetete. Eboshichi eboshi hamii beet kaatton shiichi digenona amone qaabe beeto beet mon shiichi digenona. No yamano shuuna be shuunooche gubbotiyanon indittinona shuune ikkitta shalligoon ikkochi i yaabecho tuneba, naayo tuneba maccon ikkochi i shalligo yechi ina yameeti yame na'on toochiyo qaawihe. Yaate xooboch Kaf guude daggiye yaabechino dubbiyona kateme qeejje hibaaresh kuxino daneetetam. Maccechona taate bajeton qaaweet yamooche chiyooch bajete ellech kuxi na'o waanjiyona shuuno qaayimmo tunon Xalle dubbiye faaynaansona ikonomiye koode kexo architem. Koode kexo 2018 bajetenatti bajete ellech kuxi na'ona tookki iyaateon gedditem. Hano dubbiye taate dane mooshooch danetone Biruktaawet Biraane sheqqon giddi yemmine. Xooboch dane yibbaaton gedditino faaynaanse koore kechi hille hullenona keemo yaaphe qeejje shuune ibaarechino doono Ashshannaf Addem gettitomon dubbiye macce na'on uumiyona gallaame qeejje shuune na'on toocooch heechen bajete taatona qeejjooch bajete ellech kuxo gogo gaawetone itone. Hille qeejjechino daakkona maccona taate bajeton qaaweet yamooch shakkiyooch bajete ellech kuxi na'o koonjo imi shuuno qaawihe itone. Yamoona bajete qannaye hama dabbo waaminatooch uumiyona gallaame qeejje shuune na'ooch sheqqe hinnon gibenona gawaati hinnona qannaye gawaatiyech koore kexi na'o goorona arichoocha beet irton tachemmooch guuphi ibaarechino doono Kero Irrag biritone. Bajete qeejje shafiron goorona gawaatooch hakkim bajete kocona shuune yawo beemo qaawihe itone. Shuune wulittinona echooch ebomono shuune yawo bajete gaachona dabbe yawon kuphiyona bajete qeejjooch bekkebeet gawaate irte na'on kuxiyani yawo koore kechi bajete qeejje guuphi yaabechino doono Shambel Asrate na giddete. Xooboch 2018 maare nachi bajetenati uumiyona gallaame qeejje sheqqe gawaate na'o xurittinona qaawimmi bajete taate bajete iiqqona maaci game iiqqon yamiit gommona shuuno qaawimmo tuno gettete. Woraafooch beet shirte guude na'ooch kottem gaashi biye wuushiye kittibaate mooderooch degoona dabbo giyemmo tunon qaab abgime Itophiye macce na'ooch woraafe iiwe beero architem. Ebi biyon wuushiye kittibaate moodero woraafe ubbe guude na'ooch Dii 6che kotii 15, 2017 maare natooch beddahe ichemmo tuno malletetem. Qiho woraafe iiwe beere ibaari heyooche danetone Antene Fiqaadich daakkobeet. Woraafe iiwe beere inde na'o, nallefe na'o, gurmaashe na'ona maayi shafire daayirektoreete daayirektereno doono Meseret Woldemaariyam qaab abgime Itophiye macce na'ochi woraafe iiwe beere degoona dabbe guuphi naayo woraafooch shirte guude na'ooche koceet gaashi biye kittibaate moodere dabboona degoon geddemmo tunon biritonem. Dii 6, 2017 maare natooche kotiye yeshe ashre qem na'ooch boono eno 5 natooye dech tunet 527,954 nallefe na'o kociit gaashi biye wuushe kittibaaton boono daammo tunon malletetonem. Moodere shiche qanne shuuno beshon wotta kittibaate dawona gaache qiici na'o toocona mooderooch giye beete it doono Meseret nallefe na'o boonoshich qannet kittibaaton tatet katona boono daamon guudo, dubbiye iiwe qoppech na'ona qoodech kuxi na'ona koceyona shuunemo tunon shalligichitonem. Woraafe iiwe beere degoona dabbe guuphi naayi na'o mooderona gaashi biye wuushe kittibaaton imooch daakkona bare nallefe na'ona inde na'ochi iiwe shuunon kuphiim gawaaton shuunemm na'one itonem. Dabbona dege guuphi naayi na'o biritoocha kittibaate mooderon gaachecho tuniyooch gabeet macce kuxi na'on goorechona neexe kittibaate immixa ena'ooch ichemmona macce kuxi na'ooch tatet hinnona bishagon dabbo geddemonone itetem. Woraafe iiwe beere inde na'ona nallefe na'ochi daayirektoreete kittibaate qoppechino doono Zerihun Tamrate guuphi moodere goorooch shuune na'on senedona giddeyona gamnona ihatiyo giitem. Woraafooch ubbe guude na'ooch shahe goorooch ichem koceet gaashi biye wuushe kittibaate moodero Dii 6che 15, 2017 maare natooch beddaha ichemmo tunon gettetem. Hama wumona shaddebe waabeet qaawe yarime amiyon shafirona gaacho qaayimmo tunon Tophiye Meteorology Institute architem. No shuunaye Miirata Biraanich daakke sheqqobeet. Institute ayyere hinne arech gatte inde daayirektereno doktor Asamminaw Tashom biritomon beshet keejja agene na'o daggooch qaawe amiyon danebeet no showe kuxi na'o tatona tatoye dambe ayyere oogishon ibbit na'one gettitonem. Ikkenattichi amiye shaco 55 kishon qaawe goorooch danebeet Somali woraafe qaab kuxo, Gujina Borani guude na'o, Sidaame, qaab abgimo, qaab Tophiyona qaab Tophiye woraafe na'o ebomono qaawe guttinne amiye gooro tunet kitaamite na'o 350 milimeetiro beddim amiye oogisho koberiyon biritonem. Beshet keejja agene amiye oogishona shace qaawe goore shuune na'ooch kechi gijjona ashi bushooch ucha aacona minji maayon giddiyooch oogetommon gaacechone itone inde daayirektereno doktor Asamminaw Tashoomi. Qaawe amiyo ahallemmooch gaawe hinno beetona 24 saate na'o daggooch 126 kitaamite na'ooch 30che 102 milimeetiro shaggim magge amiyo kobereto tunon biritonem. Echet qaawe gooro Dii agenooch qaabina qaab abgime Tophiyooch gaawe qufe qero beemmo tunon biriyona qaab Oromiye woraafe guude na'o, Sidaamina qaab abgime Tophiye kitaamitooch tate amiye oogishona shaco beyemmo tunon malletetonem. Beyem amiye oogishona goye shurarena'on gawatoch kitamite qoye shunena'on shunoich ebo mono bocce umiyosh tunem acon yechi iqon kuphiye qanna gaaco gaminone itonem. Beyem ayyere hinno goppe shune bi woddemmoch tuni bet qodoch macco bi kitamiton xallayona koteta acon tache shuno konjo geddi bi shunemoch wochon beshitonem. Isporte hano wanno beshemmona Dadiben baate kuwase guupho kitamte shigon dambittinona bi ceekkemmoch dubbiye qeejjona macco bi geddi bet degon kuphi dabbiyo qaimmotinon Gimbi dubbiye qeejjo architem. Gutto marasha baate marenatti worafe baate kuwase shampiyoonon beshi xoofo tijiti Gimbi Dadiben baate kuwase guuphoch iibbiyona gallete pirogiraamo Gimbi dubbiyo Ufi katemocha giite no shunayo Belacho Belay qanna itanoch Miiret Maammi. Tarci katemoch gibe yagit worafe baate kuwase shampiyoono bito coona beshe dachun deewi xoofon tijit Gimbi Dadiben baate kuwase guuphoch iibbiyona gallete pirogiraamo qeecinnona gojebina Ufi katemoch giitam. Ebxobush danne imre wochon beshit Gimbi dubbiyen deqejjichino dono Tibibiro Sef deco oge imiron hallito tunon biritonim. Imiroone waayeto. Illa andi ebi bono shaggimmona batti batti timoche bet mooni shalligo qaawihe. Illa timocha hini Dadiben Gimbo Dadiben ibeti baate kuwase kaachecho Gimbeti kitamito beti bushishena'ona kottetone gatone bi kottemmona batti batto kottocheno bushishena'on yeshocheno beti shuraro gaabeto tunetoch. Ebi bedda hena wodde kaayon kaachitete. Boono kaachimmona ikkinnoche keejjinne raqqoche boono kechi beto. Halla no dubbiyo baattonone bare kitamitocho oge doone gatone. Baroche keme iwa betommona minalbat illa kaayona abichonna showeti qona kaachehe, ebichi gishecho kitamito udarecho tonona. Gin maace kech beddim bushiishon muccehone getone. Bareen ba kema no dewa beto tune gata nocho illa niyo mucce ina bi iiqqon bekkiyo akkache getone. Dubbiyo sportona bach tuniyan beta barbare umie shunena'ona shahaniyo tunon biritonem. Barbare kitamitoch halle betomun kachichina'on deche kichoch git qicona and bedda bare kitamitoch wat kachichina'on xa'ona tuniyan betam. Dubbiye shijerena'ona bach koccet guupho tunon tijitonem. Adu yeche taqwamona no bishisheno xuggoche mara Tophiya ana dubbiyochen bedda dubbiye daqona bedda hena xofon bedda wojja ana aroche kachet bishishena'on gudoch dameto none gudocheno wotta macarashe penalitina guttino kechi inie bono besheto. Ebiyeno wotta Tarca giti worafe Tophiyochena eb ubbe xoofe kaayo bedda boono bedda hena nochi goolocha getone ikke goolona giyanone. Boonochi kuphitino bekke beto getone. Ebich ogetomon boonoshina no imirit moone beto. Ebo mono baate kwase guuphoch dubbiye qejo gutte miliyon beddim dagon bi gedon biritin deqejichinum. Eb qanna macco bi geddi bet dagon kuppi dabbiyo qaawi heetonem. Baate kwase guuphon kuppiyoch dubbiye qejo qach miliyon dagon imoch qaaro gitotun munam. Ebiyo gubbicho kuppe dabbiyemmone itone doono Tibibiro Safim. Kitamite beechino boono immit qoytonam waat daachona boono imron birichi, beshonota guupho kuppemmoch dagon kuphi dabbiyemmo tunon biritetem. Koce qina hini Dadiben kilebon deggi beddiyete, ibetachinne qoyto bete, ebi geto macco degga getonon, no akka ottonan degga betonone, non tokke ibari akkano deggata, hin bushiisho kosho tune qino bonochoch gaachehete, no kitamiton ceekkihete shune mallono tunehe qocono tunehe. Kachichinona harichechino bono qodonam eb dacho weyemmoch maccona dubbiye qejochi dego boonoch ooge giido tunun tijjunam ebiyo gubbo kuphita dabbiyemmoch echetetem. Tarci katamochi ara shirxe guuphina'on tokkan Ethiopia noyto yaw aro beeti ayyere hinno gijacho gaamone aron bulla qawqame ana aro beet irxeno bulla qawqame ana eb daachoo shaggetona geto. Daadiben baate kuwaaso ebiye beshon wotta waammi kaayo beete no aaf quye beeto wotta gaawe shuunon shuunere beeta hena'on qerona bushiishon daakkona iiqqech bushiishon getona iiqqech bushiishon daakkire ebiye beshon wotta no macco no emirikke moyon shuunere wotta hiniye beshe xoofon yeshi no woyemmochiye ta gettemmo. Dubbiye qoco turizimona sporte koore kechulleno doono Tegeny Mambo qodonam guuphon kuphiyona barena Ethiopiamoch dagona dabbona giyemoneno itonem. Sport olla ikke ashona bach tuniyan beta woy taatona bach tuniyan betena macce degon qaawi egeton. Macce degon qaawi andi illa bulla ibare xeppona beto. Gurmasho, doyecho, giixecho, gochi qey beetino ubba hini Daadiben guuphon degi gaata gaawe daqqoch beddemmone beet moone beeto and taatochona baach ame daqqochon bedo be akkanotino and kottet moyino angin be dubbiyoch hanach xoofo tijano ata kottet moyino gawchi ina desh bedda dabbi getana ubbe macce kutona degi gaata Daadiben guupho gaawe daqqoch agete daqqoch koberemmone beet shalligoni moch. Eb git programona barbare kuxno wane gijje dego ichito tunemmonam. Programoch dubbiyo gogeya bechino kitamete bechinona showe genena'o ebe mono barbare kuxno dane qoodetitam. Shucheto aade dabbechinaot hanachechno qanna ita hanena'o dambayto dabbitina'on shahiyete hanena'on giddiyo natochna tokka yagtota Samuel Qoccitane echeno aade qanna ina'o dabbiyemmi na'one kallame goro tuneba.